دیار بۆ. باوشەکەی ئانە کۆ، کاکەش ئۆ تاتە. کوڕە بنیەرە، خۆ ئانە تۆپو ژیمناستیکی نییە، ئەجۆ تەپەتای نی پێڵا بیەنی. ما هەرۆ هەتیمە. بنیەرە، دەڵە کوڕ تاتەی ڕەشە بور، تا وەرو دەمیشەنە پانتۆڵی وەژە مەوینۆ، جا کام ما کوڕە. کوڕە وەرش دە ڕەشە بور. گەلو قنگڵ نەیانە مەجۆ خەڵووزی سەنعەتین. بنیەرە. جۆرێ نەمانژو وەنە ئەجۆ مامێش زان. بنیەرە، بە سیاو نەبۆ پی دەم و فڵقێتەوە، ئەجۆ بورکینا فاسۆ تایەگە بۆکسو شاکەرەنی. کوڕە وەرش دە، با پەنجە وەسەتینەکەی نەکەرو دلێ دویەتەرە. مارکۆ فاکی بزنونیە لەوە چنیا چەماتۆ. یێ باوەشانە هەریج بی. کوڕە وەرش دە، تا تەڕۆچ گیرەم کەرەندە سوو. بنیەرە هەتیم، خۆ ئانە تۆپو کونگفۆی نییەنێ. بنیەرە. بنیەرە، تەڵاقم پەنەمە.